Iñche kuyfi perimontun mew pen kiñe am kawelltun wentru. Iñche kuyfi pichidomongelu walüng mew amun metrenko nienolu yall ñi sañwe, amun koyamentu püle, Martine ñi koyamentu mew. Feymew perimonturpun, perpun kiñe kawelltun wentru. Tüfachi mapu mu tuwün iñche, feytachi lof Kusiwe pingelu, fey ta mu choyenew ñi ñuke iñche. Iñche adümün mapu dungun, ñaña, tañi pu laku mu. Tañi ñuke mew tayu mülelu. Witramalal pingi ta lof tayu püle, fey mu müley ñi laku, müleki, fey mu ta kimün ta iñche. Kisu kimün, iñi rume ta femngechi dunguki pilanew, porque kisu ta re mapu dungukingün. Wingka dungun ta adümlayngün. Entonces, fey mu ta iñche ta kim mapu dungun, fey mu ta küdawtulan tañi kimün tañi mapu dungun. Chumngechi ti kawell ka femngi ti wentru küpaley, kawelltulerpay. Küme chillka kam akuñ maypinatukeley, trafkey, trafyefin, welu pelafiñ chuchi püle ñi küpan. Tüfachi wentru dungulanew, iñche ka dungulafiñ. 13 tripantu peno. Petu pichi domongen ta konpun ta iñche. Sí, üllcha domongen, fey ñochikechi konpun ta fey püle ka. Na dungunngeken ta pichi domo mu, ay ta küdawtulan tañi konpun. Sí, femngechi müten konpun. Karukatu, porque pülleli ta tamu, karukatu ta iñchiñ ta fey ti pu wingka, pu gringo. Fey mu ta awkantumeken ta kiñe pichi domo ta müleki, kiñe pichi gringa, wünelu mu ta akuy ta fey. Fey iñche ta weniwiyu, awkantukeyu, yepakenew engün, iñche amuken, ka kellumeken ka, kücharalimeken ta fey mu ka. Femngechi ta ñochikechi mu ta konpun. Después fey ta akuy ta kangelu ka, señora Marilyn pingelu, fey ta ka akuy, fey ta peenew, kim mapuche dunguymi pienew, iñche ta may pifiñ. Fey ta feypienew, chumel am kim mapuche dunguymi, femngechi adngimi ta eymi pienew. Iñchiñ ka müten, me dijo. Entonces femngechi mu fey ta ñochikechi konpun ta feymu. Fey mu ta kelluenew ta kisu. Iñche ta enseñaeyu pienew, chillkatuaeyu pienew, fey ta femngechi mu ta ñochikechi konpun. Femngechi mu ta adümuwün ta ka. Kellu wiriaeyu iñche pienew, kellu chillkatuaeyu ka pienew. Femngechi mu fey ta konpun ta iñche. Fey ta wünelu mu ta grabadora pingi, cassette ta kuyfi ta mülekelay anam, cassette pingeki tati, cassette. Eymün ta ka kimfimün tati, ñaña. Fey mu ta wünelu mu ta grabakefiñ. Después fey ta wirikefiñ ta cuaderno mu. Iñche, señora Marilyn. Ella ta grabakenew. Fey ta küpaki, epu rupachi semana mu ta küpaki ta faw. Ta ñuke ta grabapakefi, iñche fey tayu ta ka grabaken. Porque ta ñuke ta newe tripakela, ruka mu ta müleki. Fey mu ta faw ta grabapakefi. Después ta fey mu ta ka wirintukuketufiñ tayu. Femngechi mu ta dewmafiñ ta tachi chi libro. Kisu am iñche feychi ngüñülechi antü mew. Feymew pichi alü amulu iñche wiñokintufiñ, fey ti wentru petulafiñ. Feymew müna pellken ka llangkünaglu ñi kal longko trokifiñ. Iñche kom witrapüray ñi kal longko. Fey tamu müley tañi chillkatun tañi ñuke, iñche ka, chumngechi tremün ta kuyfi mew, chumngechi choyenew tañi ñuke. Ka chumngechi rupay ta kisu pichi domongelu tañi ñuke. Fey mu ta, fey ta wirili ta femel. Chumken ta kuyfi ta San Juan antü mu ta che, fey ta chillka ta ñuke ta wirintukuy ta tamu. Iñche ta kafe, tañi chumngechi tremün, chumngechi mongelekeiñ ta kuyfi, chumngechi kiñewtukey ta che ta kuyfi, fey ta konküli ta tamu tati. Fantepu fey ta, no, petu ñami po. Petu ñami ta mapudungun po, kim mapudungulay, kimkafuy ta che ka, pero pilay ta dungualu engün, yewetuyngün ka po. Yewey ta wekeche ta mapudungualu. Wingka dungun ta doy adümfingün, pero mapuche dungun ta ka kimfuyngün po, pero kisu ta pilay ta dungualu engün po, yewentukuwtuyngün po. Welu femkülelafuy ta che ka, mapuche ta iñchiñ kom mülefuy tañi mapudunguyawal po. Iñche kom püle mapudunguyawken, pichike püllü ta mapudungulkefiñ engün, porque wingka dungun adümlay kisu engün po, iñche ta mapuche dungulkefiñ engün. Fantepu fey ta ñamingün, colegio mu ta pu chillkatufe ta ka miyawkefuy, pero newe chemlay po, newe adümlayngün po, pichikeche ta newe tomakuentalay ta femelu. Mapuche dungun ta yeweyngün po. Fey ta may ta küdawle ta che ta re chofül tati. Ahora ta mülefuy ta küdaw tati, pero ta che ta müna chofütuy, ka kom kambialu am ka, kakewmey ta che ta fantepu po. Iñche ayüfiñ ta fey ta tañi wirintukuafiel ta feychi dungu tañi ngoymanoael ta che, ka kakelu ta colegio ta mülelu ta pichikeche chillkatualu, ka kimalu engün chumngechi ta kuyfi taiñ tremün ta che, chumngechi ta pofre, echa pofre ta che ta kuyfi, echa ngelay ta iyal, echa pofre tremi ta kuyfi ta che. Iñche ta feychi kimlu tañi chumngechi wiringeken, afmatufiñ po, afmatufiñ ta ka, porque iñche ta feman pilan po. Iñche ta wingka dungun mu ta kim wirin, pero mapudungun mu ta kimlan po. Fey mu ta enseñaenew tati pu gringo, ta famngechi wiringekey, pienew, femngechi mu ta adümün ta iñche. Ñochikechi adümün, küdawtulenew ta, küdawngey po, küdawngey. Porque ka después ta ka famngechi dungungekey, pienew ka, bueno, iñche dew am kimlu, fey ta newe küdawtulafiñ. Pero wirial ta pichi küme küdawtufiñ, pichi küme küdawngey, küdawngey, pero igual kimfiñ. Después ka amuwelan colegio mew, ayüfuiñ tañi mekeafiel ta ka, pero femlan po. Chillkatuwelan colegio mew, amuwelan, después küdaw mu ka miyawtun, después ka nien ñi pu püñeñ ka, así que fey ta fentekünutufiñ po. Pero fey ta iñche ta rume ayükefiñ. Tüfachi küdaw ta müna ayükefuiñ ta iñche. Ayükefuiñ tati. Pero topalafiñ po. Fey ta tati gringo Don Brian pingelu, fey ta tañi kisu tañi fotüm, fey ta kisu ñi ñawe, fey tañi kure, fey ta iñche, fey tañi wentru lamngen, tañi ñuke, ka tañi wentru lamngen. Iñche piwkeyeniefiñ engün, porque rume kümeke che engün ta feyti engün, rume kellupaeiñmu ta iñchiñ, echa kelluy ta che engün, kom che ta kellufingün. Wenüywiyiñ, kim mapuche dunguyngün ka, feyti Don Brian pingelu echa kim mapuche dunguy, amutuy, ka weñangkütufiñ engün, cumpleaños mu, chem rume yepakenew engün. Afkentu ileltueiñmu ta iñchiñ, afkentu afmatueiñmu ta iñchiñ. Ka kom che ta kellupafingün ka, eluwün müley famngechi ka konkeyngün po, chem rume ta miyawkeyngün. Mapuche ka müten engün, echa kümeke che engün. Echa kümeke che engün, amutuyngün después, fey ta ngümaiñ ta iñchiñ po, ngümaiñ. Porque piwke mu müley po. Chew rume miyawingün, pero fey ta amu ta müley po, piwkentukuniefiñ ta iñche. Müna mañumniefiñ engün ka, porque fey mu, femngechi mu iñche ka kimün, ka femngechi mu entufiñ tachi lifru, ka kisu kelluenew engün. Kisu ta mülenolu engün ta ngelayafuy ta ka po, entulayafuy ta tachi lifru ta iñche po. No, kimngekelay. Kimngekelay, ñaña, ta wüla ta kimingün, tüfa wüla ta iñche ta pichike feypikefiñ engün ka, fey wüla ta kimingün. Fey wüla ta kimingün ta iñche tañi femyawken ta kuyfi ka. Feymew ka chem piafun kay, kisu amulelu am iñche, amulekan müten, trekalen müten, welu newe üye püle rakiduamürpun, feypin: ¿Chem ürke chi nga trafyefiñ? Pin kisu rakiduamkülerpun. Amulen müten, mütrongkay, iney no rume küpalelay. Fey tañi fentepun tüfachi perimontun dungu.